Kela kupu kirini kupu. Kela kupu sala tong kiu no. De jumku kini akla ki, khedo ni kin no ku kin lono to, asala tipo to nani, ikila kiu tsala na. De jumku kini akhichiri kini mkula ki, shiko hola kiu. Akipugu ki ti hitoi ani, aita che, kem ki nyungwa kitla, abo veche si iriwa. Akipugu pe tatsini, Noli Alishili Achumi, women leader. Kuku tu kirini ino. Leshe, ili Likabo Awomi. Alo kivi tsa ino Vihoto Yeptho. Akikau. Akimchile ino Visheto Komi. Alo kivi tsa ino Shihovi Awomi. Kükümgha kirini. Do pe thakutsu ino Honivi, Pastor. Shikimthi tsa ino Ikavi Shohe. Ashoho kirini akono akipugu hito ipekti be pani. Tighenguno akipugu pa lakhilo aketoi. Hukchu kirini ino Phekaho Awomi, Deacon Chairman, paqo noghi hukchu kirin shi süpe nike ada akiviu pesü o tsüani. Apu, Anu, amu akito jelono apula. Akakulane. Akipugo akiniu, ikikulu tsa pini ino Ahovi Awomi, ado akiviu pesü ni sakipelu tsüani. Atrishi, akshe agigiu, sükümsa pesü, ni küxü pighi agiu lo kizüla kütümpaghi ani. Agigiu, sükümsa pesü, new pastor Honvi, new women leader, new youth leader, deacon, deaconess, youth member. Nighi aghilimi pulo kikami kivimi, nighi aghilimi apulo xikami kichimi timi, nighi aghilimi tüghalomi, nighi aghilimi amalimi ighakimi kümtsü lo shikimthi keu pesü tsüani. Izana kütau ingulimqo, ipunoqo izanoqo, eno ingulimqo achakhila akchu aidiu apulomi. Nongu khishi ghilva kena kümtsü lo shikimthi keu pesü tsüani. Ipungo izapamana akimthe kila kupu shilukeu atsala hipau ghenguno ningu apachepu ado kusho lono akipughi akümsü shisüghi. Atsala ado hipau ye ningu shulu nani kemu kea ishikeu ningu kümsai. Keu ghengu ayeghi hipau lakha kela timi küxü hipau ye Khüsü kela, küsükinighi shuluvecheni, küthikaghi mghamo shuluvecheni, momu timi aküpüghi hipaqo püghi kela tomla vekeu shuvecheni, shikeu ningu, keu toi nani kea, ishi keu ningu noni kümsü la kümsü ache. Zülele ni shikeu kumopu adoption na kümsü ghi, hipau akümsü kithi ghi, hipaqo alo vila kirin shisü ghi. Tishikeu lo kila alo shikimthi, kütsükeu, küpünakeu, vekha lakha kana, atsala ado hipau pesü, ni kümgha tsüke, ighono akikheu lo shikimthi ani. Ni toku apache puna ishi küpütsa. Ipungo izapama aghi keghi uno ni toku apache paghi. Ike tighono ningu ye, ipungo zakuma shikimthi kümana, akimthe kila kupu shilukeu atsala tipau ningu ye, keu shimu, shiluma sa keghono maya, keu toi veni kea, keu shishini kea ningu ye, ipi ni toku apache pu, ena imakushu, amukushimqo, ni tanili kümtsü süpu ningu, aküküpütsa she. Tipau ghulo kela ningu ye, aküküpütsa shike ghulo kela, ipungo zakuma na akibo shikeu no chighi toku, lho tsünikini, January date 22 na akibo shikela ye, kupulu akeu tsala ye, khadunya kini na 22, January date 22 na kupu angela ye, ipi tiu ye, hi toi shi khivu tsü ni kuho kumqo lu kepu do, shi lu kepu shimla ve. Aghamshamu ikhove masa, ikhive masa, huve masa, ove masa kepu toi ve. O, aghami amali mshina, aghami talu mshina, o hila inguli mshina, izana kito abulu mshina mu lakimu, te ighul kepu, olola adono jishive. Te ono ningu ye, Ampeu ye akimthe mu akimthe ke uno. Ningu ye Christmas ke puhile sa puhsiveni. Ipu ningu akimthe tsala hipau no ipungo zakuma kirin do pe kavini. Ishi pukeu no date 22 hi December la puhsani. Akhla kina azna thaghi ikilani. Ipu lo o kupulu keu tsala ina akukuhum kopelo o akirin shispengi ishi pu tipo kirin na pekti besi di akirin do hipau lulani. Ipu lo ishi na kupulu keu tsala kumai. Ikima kima jelo no Christmas ipo, kipu shisu ba ke ono, tia, au kulu shishi nong kipulum ko pelo nere, iripuzu, ipungo, izakima, ena ni toko apache pu, tipolo inkus penge ono nong kipulum kusulange. Iki o, iro na alo shikimthi nong irvetsu, kümtsü shikimthi. Ipuzu nehele akoto shi atsala ki pini shakyu ye. Apunum pena Ampeu lhokunu vechi vagna. Akibo shive kyo na Ampeu lhokunu vechi vagna mu. Tiye alayam shiva. Tiye kichimi shiva. Tighenguno ipungo izakima golo kakage. Hele hi ipunoqo izanoqo kiji apunum pena lhokunu vechi vagna. Akibo shikyo na Ampeu lhokunu vechi vagna mu. Atsa pikela. Hotem ko ye no jupo no pape po khangiu. Alayam tsa pitsulo. Kuchok kha khipe petsulo. Achibu kha khipe petsulo. Tipo no ningu hotem ye no pape na khingi tilki, lukum kha tilki. Atsa tipo pesü irikami, kichim ko vila, ningu Ampeu lhopmu ko ye, nong pape po khaso ni kutangiu. Nong ya am kucha tsa pitsulo. Nong ya akapul kha khatsulo. Nongo kuchok kha khipe sin petsulo. Ipungu zakuma golo no nong kümtsü Ampeu lho apunum pena lhokun vechi vagna. Akibo shikun Ampeu lhokun vechi vagna nong kümtsü ikilani. Ene shele kichimi tim khiji gulangena kümtsü ipungu izakuma na Ampeu lhokun kupula kyo jena nong kümtsü ikilani nong kümtsü lo shikimthi keu pesani. Tsulo ilo riveni, kuchou ye sikipi ili Aloli, youth leader. Ado akiviu pesü ni sakipelu tsüani. Alhou shikimthi, Alhou kupukini sikushu aki, viu pesi, ningu sot buze, nitulana ghi, aloki vichighi akila kahile chesi ghe na pasi suku boshulu beke. Isina, Alhou kupulumi, akila kahile chesiri vüzü, Alhou sasü kubusha kimi kümtsü, ina khelo kivipe tapesani. Ningu Alhou tsa pisana, ningu kümghatsikileni shakiu, amqo kinilo ishi pisana, ningu kümghatsikileni shani. Leshele akhe chighi khakhi, ajo tsinilo ishi pisini. Ampiu ye amikuchoke, eno akümla kivi shichekemi, kimiye cheni, kunono tipaqo shicheni keno, pazülo khilnani. Amqo akiniu, ahole yesü, akhe chighi tsügho, ajo shighila khila shipisine. Ami kuchomi sakhuye, akhu kushuke, asa kumpaye, aje kipi kutsukhoke, Alhou tsa hipa pisana, ningu kümghatsikilani, shikimthi. Akipughupa abidiu lo ilo riveni leshe, ili likabo Awomi, aba kiviu pesü ninga tsani. Ithena pine shaki ye, isü Shihovi ibza Viheli shikipili leshe. O ishe, timi kürüna moki alono, ashe shuke sütsa nikini lo loghe. Isü lütsatsü, ibza litsapishi, polo akhebo alahe ipighini chinila. Kuchono isü tohoi, ibza loheli, polo kighino ahengu kiptishi woina. Asamo kaghashi thono atsüshuliye, isü Shihovi, ibza Viheli, kutupu kighinguliye. Akhela heshi, ahengu kiptishi, timi kuhuno achuwo tilo kikheshi ala. No kukula tsala khing pehu, alono nithi tekhe jukupu kena. Nine pite tuku ahovino ala, ni khathi mushu, khoktikami anpemi Mary no no ashe hekhalu ala. Tino shokthala kumoyo, vekhola kupula shilo ala. Mpe lopu huye timi bari sala kumo ala. Asampa, ahu ila, tino no kuzu salo, no humi kumchope hiju alo, Jisü punu tsala ikhi kuluno, no tili mogolo, akhi tsikini aye puku ushiluna. Tino atsütsüno, aighi no, alobi ala, haulele, amen. Kumtushkini. Tino lano. Ala khan beo na akio tsani. New pastor na, women leader, youth leader, akio kabe tsani. Acha khlo. Ashlo angulo sa kemi. Awamno na kusa ke toi, kije ni gulba jela. Kom tslo. Akio kabe tslo bagani. Akpoi mo kono. Alo kivi tsa pitslo pike kono. Nia atsa dimtoi alo shi pilchemoi. Kongo, iri chik mobu nia ptomi atsa. Tlala ke. Ikim akpolo sive tsa ke ono, ye shikimthi tsani. Ine piye sha kiu ye atgshi akpoi bako shilo kiu ye. Shihovi ne ve na. Akim te kla pushil kiu ve chono. Atanu ga mal kiu she. Atanu ga mal kiu ve. Tili ki kumono itare Alo kutsu aghi, akighi aghi putsu, iteleo apaza kumsulono. Aki, amlono kimekeu liki kumo putsu, puta kipo khive, puta ten khive putsu, hitoi apaza kono, akinya ka, hesa kakumla peve puno apaza mula kiu ipo ye. Alo shela ye apaza ke ono. Ono aki kheulono, no toko apachipu, shikimthi ani, akiu tiani. Ilo kivi pakta kiu, ishina nongno mla kiu ngwaga hipa pesina nya gini mishika lwani ala kiche tsange. Ipi, ilo kivi tsa hipa ka pesi, akolo kasa je pilu piani, nong shikimthi. Elo shi aye, ilo sikhi. Ilo teku, ghili kumsulu chile. Shaibu isa no ivilo piche. Mikucho kuhu chelopi. Alo no tuna kumatsu. Oni sü Shihovi ni puza Viheli. Kim tekila kupumpe. Salam kukini kila kichiri tokulo tsuni kini. Kihilu kempel hopungu. Salam kukini kilaki. Ketonem kukini lono tolu. Alhokekeu kükümha. Ati anuli kipiti mitsüni. Totini kini pano toku kümazü. Apu azahu kushulo kivinichi. Jisü punu ikilu tsü ani. Alo no tuna kümazü, oni sushi hovini puza viheli. Etonem kukini lono tolu. Nisü shihovi di anuli. Kipo shilu ke kükümgha. Atili miki piti michiri piti. Toti michiri pungu ani. Panom kuto kükümghatsülu. Alo chepi pe kukushukümghatsü. Alo notuna kümghatsü. Oni sushi hovini puza viheli. Kim thekla kupumbe. Zalam kukini kila kichiri tokulo tsuni kini. Kihilu kempelo pungu. Zalam kukini kilaki. Hetonem kukini lono tolu. Kyo ngo. Alhou no ningu ayeghi hipau lo timi kutomo küküzü puhe. Ikemu timi kutomo no hipau yaghila atosha pakhimo no tapana sachileli vecheni. Ikemu azan kujo na akposhikeu e ampe. Ngo pungu tongkeu ye shile apuno pikete yeghini keu ampe mughi kini tile eno tolani. Eno tepa gholo no atanu pana toko apachipu nikolo mumagha tsikeu lo aki ajolo itukulu. Alhou no lakimu pana sachileli mai. Ipo ishe kukhemi kolo. Alo kirisi, alo kunushi, asha kirisi ke. Hagul pe yono. Amta lu shimja. Pana toko apachipna. Azan kona akposhikeu hipau. Ampe lhopngo tola keu lo. Panongu lo kümsü sheyeghi. Ashi lono kumono, aghungu khalona, kükümgha ighilu nike, akpaghi hipau pe khasüghü züna, ato hipau pe thali keu lo, Alhou no panongu shou, taküma keu, papu tsübini. Amukhu shou pana tsünyani, imala kiani. Atanu kono, pana toko apachipu no toko keu gholo, amakhu shou shanamu, amukhu shimi shapu namu, kumu tile hi kütala yu kha. Ipo alo kiri shi ghe, ye nyunga Alhou lono kükümgha lu nike te ono. Ingo inkimana, akposhikeu hipau lhopngo tola keu gholo, nyunga kükümgha ighilu nike shite puna, akpo hipau shile keu lo, amakhu shou eno amukhu shimi. Pana, shoki kümgha keu ini petsani. Itehi niphukelo new pastor eno home leader ni lhote misa keu. Apotlono ashigha kutulo, kiu kiu mla ithakipu shapu namu ta akchopu. Akhu akingi momu mla ithakimna, kitila kucho kala rekipu shakyu akchopu paratuna, thakte püzü na, ajaghini na apothu shi na, ajaghini na ashigha shi püzü, akümla hipaqo sasü mula thalsü. Ishi keu no da, kemtso olo, pano akoto shi, pano te, shi püzü. Shi atsala hipau lo, nipu ninga na, pano toko apache puna, apu shi se keu lo, timi hipaqo ye, ahyo pu shi ani. Ishi te püzü na, hehe, kip lau, toti lau. Kemtsu kukela, kemtsu na asha jalo kono shao kive chono. Atsala hipau lo osul keu ono. Neo küküma, pese no show ini petsani, Alhou no nongu kümtsü lo kümgha lu peni. Taghi, akhoto shighi, neo pasü, pi poto, angno to pi. Pashi kümthani. Paya, ighono azükini. Aghokulu. Timi la avhepu shakeu lo, lüthele shana koholo shapnamo, paku kela paya azükini shighi, kuno. Timi lau, ena Alhou lau, azü kuku kumla hepa kushila keu ono. Ighono pashi kümthani. Iji sina atsala hepa toloye, sakphe miye, ighono meghe megha keu setu shai. Ikimu panna, dibaka chopu, kuchope khayopu, igula keu ono, achikeu ono pashi kümthani, o sakphe la, o kükütü la, Alhou kulo no alhou shighi, o shikumto penge, no eno o kipolo, kümgha lu penge, inkeghi pese, o kipo eno o shu pese. Niphughi la, nikuhou lo, aktau, aya kibiu, momu, ni khaisho lo, nipu ni akhami. Tupu ili, kiji hi gha yena. Nongu kümtsü shi kümte. Kusu keu, kusa keu lo, nongu no, ighi pu hito ishi kutpo khazana. Nongu küküma kirini pese, azan ko ena, ni tanu li, atilimi. Kiji yeno, nongu kirini pese, nongu küküma pese, nishu pese keu gholo, nongu shi kümthani, nongu ghi, nongu kirini, eno nongu küküma pese, nongu shu pezani, Alhou kulo, nongu shu kümgha kuveni, pese, ashe, khau shighi na hi, atamle, para toko apache pu shi kümthani ye. Ye, aluchimo keu ampe tsotsüni shiva. Jukepu, shokepu, ukepu, minkepu, ina keu avhepu shayena. Pana, toko apache vecheo no, nilo azan ko logo nzai. Yego no panu mushkin. Togo no, ina ashe khau shighi Alhou jele na, ina hepila keu ye, Isak na aghungu küküma pese, pano Jacob shu kümgha tsü ketui. Azan yujo küküma, aghungu küküma pese, ashe küküma pese, no toko apache shu puhutani, atilimi kije hina, akita gela gala cheni pese, hamda pekheva, ena hamya, akita gala cheni. Asüngo abza kümana, nongu küküma pese na, akirche kirte tsu keu lo, ulo la kiye, noghi, aghilimi, jayu shilpenge. Ni sholuku ni polo jayu shil ni ngopo aghilimi jayu je, ashkha u khala jayu shilpenge ono. Abza ni jo küküma basa, atilimi kije phiani hani, ana phikhe puani. No laghi kivi Alhou kulo khakpenge, ina apa Alhou jele na, abzani kona akirin ko ga pita te nongu sho pezani, ena. Nongu kishi ni ko lupu hi pal kutol gha. Kümtsü lo shikimthi u zan ge shi ki, isa he bana shi khau shi shi pezani. Kümtsü shi. Ko ni khe pigitse. Ayeghi zümülo gholo kha kela ado kivighi shol cheni, ado loksa ghi shol cheni. Tisha ghip namu tipa ghi kemtsüla. Ni kukuchove tsümopu, ningu kimiye tsüchekeu, ningu tuchomjo tsüchekeu, nipu nilhou sülphaghi ane. Tipa ugholono, akhoto shighi, ino sümsama sachekeu, nipu Shihovi, niza Viheli, eno kümapolo tikuko, atianli, amulimi, amalimi, pama kisampami ahu apiu kipela kulo launo kükümgha inbitsüni aye, ighive kimi kümtsü lau iu agigihu aki viu pesü tsüani. Tipau gholo ino sümsama sachekeu niu Pastor Viboto, niu SBAK kholo Pastor ighono akighiche lakhi, ighono akhoto shighi pape ithachekeu gholo lüthu kuksü loye uchemoi. Aqo SBAK ministry kumona paye kemu ighono akhopu shighi ado hipau kümsü lono pa kusü kelo pano aloki vishi gheno thokha ghütsü ghülai tsakeu ghenguno oshikimthi ani, agigihu pesü tsüani. Hile hingu akimi kümtsü no ithe aghinani eno khami mtha aghinani kemu niu Pastor Viboto, paye Sürütomi, eno ithei Aghunato B Town Baptist Church lo akeu shiani. Paye YouTuber ke tighenguno nonguno YouTube lo ilo kelo Viboto Awomi ipi hesüno pau channel subscribe shitsüaye nongu shikimthi kepi hipau ghi pesü piluani. Ayeghi hipau lo Alhou no timi küghüzü pu keu gholo timi kümtsü no minemi ghi chekeu, eno timi kümtsü no hukhe lari chekeu ye kükümgha kütau kümtsü nguno atughiu ye aghükushu alokushu e. Aka kini nguno akiviu, akighithi nguno akiviu, alokusü nguno akiviu ye aghükushu ke kughengu. Aghükushu anguno, ayeghi hipau sho khüla anguno, akighithi no akeu ghini gholo ani, alokusü ni gholo akeu ghini gholo acheni, aka kini no pighi akeu ghini gholo acheni. Kemu kughono nikhi hipau pahava keno, akighithi ghini gholo no thiva kecho. Alokusü ghini gholo no thiva kecho. Aka kini ghi kha kemu no pe thau ni akethono yamyale yovecheni. Ke tighenguno Alhou no tsükeu kükümgha gholo kümtsü gholo akiviu timi no mine chekeu ye aghükushu ke. Ayeghi hipau lo Alhou no aghükushu kivi pesü nipu Shihovi eno niza Viheli pama tsüe. Alhou no ayeghi hipau lo küma küghüzü puono, küma no xighi kelo ishel pive ketoi. Aveksa tsalo kutomo sasükusho sui ghei. Alokivi tsalo kutomo küma ushi loi. Mukhomi akeu do kutomo sho loi. Tisha ghip namu pama küpülü iqeve moe. Pama neti süt qeve moe. Ikemu kheki pama no süshighi Alhou tsükülve keno. Kheki pama no ehi pülü kichepu ke ipi Alhou süjülve keno. Ado kiviksa kümtsü lo. Küma küxü kukuchope Alhou bokulo khetsübzü. Alokivi shighi aküpülü lono ishi hipau kuto lo ighilu ke. Küma no kümtsü sasü kuholo jikemi kutomo kithi yaghi lo vana. Panongu kümtsü aqo hoshi ashikha aghungu khe pukhe kümtsü pekhe kümtsü chekemi kutomo. Anpu no akimi khive, akimi no anpu khive no kithimi aghi lo vekemi kutomo anna. Kemu Alhou no küma küxü lo akümza kepu mla tsükeu ighi kheke. Alhou no küma kimiye tsükeu aküchikhi kepu akümza kepu e. Timiye atna shilkeu tsala, akimo shilkeu tsala, lhopung tolkeu kumopu. Aküxü ghi o lhopung tomla püzü no ghi, ayeghi hipau khive no vekemi, tsütsang tsala ane, kütsasa ane. Kemu Alhou ye, küma pheve tsümono. Atianu, ado ali kivi kümghatsü. Akighichemi peghi luphe. Aphai no sükho shiluni kemi qhiphetsü. Küma atianu. Ighono lighimi shighi Alhou no küma kümghatsü ke. Kükümgha kivi kutomo ithulu akeu gholo niu ngishi kalmasa keu ye. Küma no Alhou süjeno xükeu. Küma no Alhou qhekeu lhou ye. Qhekchep keno oi. Pano toini ghi Alhou süjeno khano. Kükümgha ighi lunke ipi. Hilihi kuhoi gha kemi kümtsü no küma lau no ishi kalmasa keu ani. Alhou no itagha lau shighi, ogujo xüpushitsü peni, oko lhopushitsü peni, oko tikukolo, ado ali kimchi shighi, kutomo iko isha keu ithulu akeu gholo itaghi. Aye kipela khülongo inkemi, ashikighithi aghungu kighithi ithulono, ashilo sakiphemi, aghungulo sakiphemi, ipeghi lupengike, aghami kümtsü zükho shighi, kükümgha inibetsü ani. Ina lo utsala khe shipisüne. Leshi akhe no lhoto kulakhi Ajo chiribdilana ina shipisi kine. Alhou no pe. Ino ikimiye chekemi khalu nani. Eno kunono niam peo kepi ithe ankeno tipako sushol venani. Kro panongu no ikuni keno ino coach lenani. Panongu no shulu kusalo akilo ino panoko gholo anani. Ino panoko khapelu eno panoko sikhep kunani. Ino aghükushu pesü panoko sakhu shitsünani eno panoko khalu nani ipi Alhou tsalana pe. Alhou no pe akhiu no. Ino kimiye chekemi khalu nani, eno kunono niam peo kepi ite ankeno tipako sushol nani. Ghoro panongu no shulu sankeno, ghoro panongu no ikui ghinkeno, ino panongu shulu kusai titsinani, ino panongu no ikua kiusta chultsana. Agho kivi, akhkushu pesi panongu tsine, eno panongu khalu nani ipi Alhou tsalana mtsimi she shiripe. Alhou tsa hipau lo itsula ake toi. Pamana Alhou kuke. Pamana Alhou kimiye luke. Pamana Alhou ye pulu kichepoe ipi itike. Pamana Alhou seije kiu ye kikimgha ke ipi pamau sishiloe. Adona aglo kino kiu kiu papu shaghi namu. Pamaye Alhou pesi, kutau kemtsü nguno akhoto shikhike, kutau kemtsü nguno akupu shikhike. Tighenguno, Alhou no kima kimiye tsike toi taghi, shulu kusave kusatsala kemtsü lo, Alhou no kima tuchom jo sirike toi, ighingyu khilaghi, Alhou pelo kima kimgha tsipene. Alhou pelo kima kimiye tsipene, eno hi toi akhushu Alhou shi lol penke, iu kikimgha kirina kivi pesi, oko show betsane. Hile akhoto shiri, atian ko shikim tula kiuye. No ye kona lo kivi tsala kije, sholo nawe. Timiye ipu ipi kunsha namu, kumla kimane. Iza ipi kunsha namu kumla kimane. Akichilo ye timpa zavilo timpa puvilo ipu iza piko ane kemu. Ipuvilo kula ketoi, iza kula ketoi, agachikeshi kumla kemi kuto mangine. Ingo ipi kumla kemi kuto mane, ine ipi kumla kemi kuto mane. Isa ibza pe alolo na ipegeno kumla kemi ane. Ikemu, kutoi kikimgha Alhou no nong laumla tsikia. Alhou no nong lawa kimla kivi shikyu, apu kivi aza kivi aghil pekyu, angoin kivi aghil pekyu, asabza kivi aghil pekyu, osina pul chekyu kipil pil lene, obzana pul chekyu kipil pil lene, opuno khelene sigana tipa upkhune pala nesilene, ozana khelene sigana tipa upkhune pala nesilene, nong no nesisi chekyu pishpo itsulane, eno nong khalgai koi shakyu mga kyu pishpo itsulane, kemu, aye khala kha angiu, adaglo ki khan le, ash sasi kha angi ke, ash kipu golo chengi ke, ash kipu sasi cheke golo ki lana. Opuno, ozana, ongno no, osilo obzana nyesi kiu, Nepal nyesi mla bebzi. Mgabo kiu shilo sa ke, tirenguno. Opuno, ozana, osino obzana, ongno nyesi kiu, puku Nepal nyesi ana. Kikimghai gilo ake toi, kikimghai gilo. Nonguno, thoka kümtsü kile khivena, Alhou na khpushi tsike. Alhou na hito atsala kivi pesin tsike. Alo kivilo no nyes pishil peke, ipi, nonguno, Alhou kilo jukono, iripzi. Akivi kümla tomo sha kyo, apaina lakha kimi kisampa mi kümtsüna itsulane. Kikimgha kivi ke. Alhou pele itagha lau shi. Nong khala kimgha tsipen tono. Alhou pele itagha lau shiri nong pishe nong mzlo kümgha tsüpen tono. Opuno ozana, osino obzana, ongno, akhshul ake toye akhshul penyu. Atuna kivi shiri, kupto kubungono, kutuna kivi shi akhshul penke, kükümgha tsa pesi. Atanu, eno, atilimi kemtsilau, kümgha tsane, Alhou pele ngi. Alko tolo hitoi, nong lau akivi, kümla shitspenke. Pani sichkhi mono, nong kibolo juksu kivi shits penke. Nong u ka kini, nong no puche kyu, akighi thalo tsu kimgha tsu penke. Kikimgha tsa hipo pesi pilane. Ningu tlaki, ako shiri, akirin do, ulne shane, hilhi, akirin kimji, tsipepani, kamtsu lo sivatsa, ikemu. Kola ni titum la kyu, agesa kyu, ino. Akirin kimji pisana, nung kemtsi akoshire, akirin shikyu shine. Atughiu no, apa se tikheli lono, ishin no kha kyo tikheli dolo, alo zilo, eno timizi lo pipini shipimi, chupimi shopimi, eno mlai thapimi kiu khine ajina sake, küpülümi pelo inkhu thatsüpeni ke khinjuani. Kina atughu, akiniu no, ipungo izapama, ningu apachepu, amukshimi, amakshimi, atilimi, ningu kümtsü pelo ashaji kivi, akhkushuk, kükümgha tsütsüpeni ke ghenguno inkhu tsülo, ipi, akiniu no tishi lajuani. Akütüu no, alo kümla kishimi, UPSC, NPSC competitive exam jeli lo, tokulumi ipeghi lono, ashküxü, aghunguxü lo, ajuaje kivimi, eno sakiphe kivimi ipeghi lupeni ke, küpülümi, kighini lajuani. Abidiu no, akighithi, alo kütsü, kijemi kushumi, eno kami kinimi ipeghi lupeni ke ghenguno inkhu tsülo ipi. Ighono akhoto shighi akighini kimiji, hipano biti ningu lau lajani. Hele hi, ningu no sülma sa kiu ye. Akhushu lono, o atsala hipau tola ke toi. Alhou no kiu toi küma kimeni pu sasi ghitsi keno. Itaghi küma kimeni pu sasü otsüpeni. Kitoi küma xüpushütsü keno, küma tikukolo. Ati anli kutomo, ado ali kimchi shighi ipecheni. Alhou pelo panongu kümtsü kümghatsüpeni. Akighi thalu kütsa sachu pesü panongu kümghatsüpeni. Eno khunoqo, atilimi, ati anli, akibo khüshive na ankena. Alhou pelo panongu kibolo, juksu kivishi tsüpeni. Alhou pelo, panongu ikhoi kümtsü lo, panongu tuchom jo tsüno. Aputoi aza toi khülono, akhusha lokusho kibo shilupeni ke, ningu no tishi inikhune. Ina kiu akighini kimiji püvakena. Ningu igha kikono kla kiptü ta lono puthoni, panongu ati anli, eno, asholokum no tishi, iqano ningu, igha kimno, akoshi, akighini shivzü, Sütsalaki igho lo emen shinne kümtsa kirinshi. Kümau shumpami, kümau ksampa kümtomo. Ayeghi ipolu no va kimu. Nono küma kimiye tsüna tsalo humo kümau shumpe kiu reguno. Nino shepe kitsane, amkürüsü. Nono kiutoi küma sasü ritsikela. Ado lakhi sa tomo küma sasü rike. Eno amulo kusa amulo kume, mukhomiye kiu do tomo shol sasü rike. Iküma mpeu pamo yo kheve moke. Küma yo pheve moke. O seije pe khana. Nono tipa thua kivi kükümgha, akivi tsala. Kutomo pesü küma kümgha tsüna. Ishi ghi sachu kükümgha sachu tsala hipau pamo shit kiu renguno. Ampeu nino oshikimthiani. Nono alokivi tsala pesü itaghi küma oshi tsüpeniu. Axu kusholo kushekeu pesü itaghi nono küma kümgha tsüpenike nino tighakitholono oshikimthiani. Küma philo no ighi keu, küma tikukulo no ighi keu khije hi. Akiphe kela ghala chengkena. Ayeghi khano kuhakishi mamza kiuye. Akighi tha vehu pushani, aloksa vehu pushani, akighi hula kila ike o ngaga tipau khapsü, o kachingke, o ngaga tipau khapono, mughalu peniu, ipi panongu sho kükümgha inibetsangke. Nino ngaga khapa kiu o thoke, o kimihike, tirenguno, nino pipkua kiu ye, nono pipkua kiu kimihike pi, nino kümsülani. Kurengu, ino nongu puanke, nongu yeuno, timqo keguna inkhutslo, itsa pesü panongu vilo pilo. Ino kiwa kümza kümla shulkeno nongu yemla lunanke, ipi ampeuno no nishikumtoke. Keu mulipi kiu kahai, ikemu. Nono tsikeu ngaga tipau nino khapa inke, nguna ngaga tipau khapusü. Mgha pene, akighi thalok se ko ishol pene, akighi hula khala, asatula khala ngol pene, ayeki pemi shul pene, timpa peu kumona pemi shul pene pi, panongu shoin betsane, axu kusho kümgha pesü panongu tutspenke, panongu shoin betsane. Nina qe chekeu, nina pul chekeu, nina hutu chekeu Lhouno. Ni kighini hipau kümtsü khiltsana, panongu kümtsü khila kümghatsü penaye. Shekim thekeu pesü otsüghi, ni kime chekeu apal huvilo kükümgha khenjini khwane. Amen. Kümghatsü shipini. Alhou no amalimi kivi pesü, ni pukshi Shihovi, eno ni tachiu vehema atsike, tirenguno, ithe ye, shikimi titsa, ino itavi shohe ane, tirenguno, ado akiviu pesü naghi, Ni makshu tsilani. Akimthe khakha no, ningu atiani kolo, akhu kivi khapia pie sikyo no, ningu no, ningu akichu aitiu, ningu ati anli ati nimko no, nongu oko akinyem pulau. Kükümgha kivi betsani. Oko pelo no ghi akhusu alosu. Eno ithe ghi Alhou pelo no oko lo pivi oko lo kono tsü. Yu nomu oko mulo ship saspe monge. Niu atu anni eno ati niu ko khukin ka pesü oko sho betsani. Eno hije hino. Niu no inno no alokivi shi aküpüghü. Sisükeu lo, Jesse ighive no, nongu mulo kiqi shi, nongu mulo lono ipeghi pu no, nighe uno, khuini vetsükeu lo, Alhou pelo no ghi, ino kümgha lo ake toi, ithe qole qole nongu lo ghi, kümgha keu shilu, ishi penike, shikimthe ani. Eno aküpüghü lo, aje sütükeu toi, pa kümtsü kithi ki, akiviu lono alo kepu shi, püghü pekthi, tokulu shitsükeu no, aküpüghü pala sütsükemi. Eno pe thave timi kümtsü lo shikimthe ani. Kümtsü mgha keu shikimi. Hile hi ni Aghili Baptist Akukuhou no. Kümano akhusha ghi keu vecho. Ishi tsala hipau. Alokivi shi kha kimi kümtsü no. Osula keu gholo. Apana hipau lo kha kimi kümtsü küma toi. Ami kucho akiki khukhulu peni. Kümtoi akhukusha lo khushulu penike. Akukuhou no kükümgha kighini. Pamatsa keu gholo itaghi akukuhou shepe lakhi pesü pamatsa anke pama pelo no ghi ithughono ikiltsü penike küma shikimthe ani.